Bonsoir, chers amis. ʻIa ora na, e hoa here mā. The sun is going down. Tē topa atu ra te rā. C'est notre dernière semaine. Teie tā tātou hepetoma hopeʻa. Nous louons le Seigneur pour cela. E tē ʻārue nei tātou i te Atua nō te reira. Je salue également nos auditeurs de la Voix de l'Espérance. Faʻatae atoʻa nei au i te tāpaʻo o te aroha, te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra i tā tātou rātio. Vous êtes nombreux à nous écouter chaque soir. E rave rahi ʻoutou ʻo tē faʻaroʻo mai nei. De différents bords. I te mau pō atoʻa, nō te mau huru faʻaroʻo atoʻa. Merci pour votre écoute sur la Voix de l'Espérance. Māuruuru nō teie nei faʻaroʻoraʻa ʻoutou i te reo o te tiʻaturiraʻa. Si vous avez votre Bible, mai te mea tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, que vous soyez ici à l'église ou chez vous, i te fare pure, ʻaore rā i ʻoutou i te fare, je vous invite à l'ouvrir dans l'évangile de Jean. E ʻiriti tātou e taiʻo i roto i te ʻevaneria a Ioane. Jean le bien-aimé. Ioane ʻo tei herehia. Chapitre 13, i te pene 13, le verset 26. E te ʻīrava 26. Le titre du message de ce soir, te upoʻo parau o tā tātou aʻoraʻa i teie pō, je l'ai intitulé, teie ïa, le morceau trempé. Teie tāpū faraoa ʻo tei ʻōtuihia. Mélangé. ʻO tei ʻānoʻihia. Et donc, chers amis, e nō reira, e mau hoa here, dans l'évangile de Jean, i roto i teie ʻevaneria a Ioane, chapitre 13, verset 26, ʻīrava 13 e te ʻīrava 26, il est dit ceci. E teie tei pāpaʻihia. Jésus, ʻo Ietu iho, répondit, ʻo tei pāhono. C'est à celui à qui je donnerai le morceau trempé. ʻO tāʻu e hōpoi atu i teie nei maʻa māʻa iti i uhihia. Et ayant trempé le morceau, il donna à Judas. E ʻōtui ihora i taua maʻa māʻa iti ra, hōpoi atu ra nā Iuta, fils de Simon, te tamaiti a Timona ra. Le morceau trempé. Teie maʻa māʻa iti i uhihia. L'histoire nous dit, et même la Bible, tē parau ra te ʻāʻamu e tae noa atu te Pīpīria, que la vallée d'Hinnom, e teie peho nō Hinnom, a été utilisée par le peuple d'Israël comme une vallée de dépotoir. ʻO tei faʻaʻohipahia e te nūnaʻa ʻĪteraʻera ei vāhi faʻaruʻeraʻa pehu. Et nous savons, lorsque nous utilisons un coin, e ʻua ʻite tātou, ʻia faʻaʻohipa tātou i te hōʻē peho, hōʻē tuhaʻa, pour déposer des déchets, nō te faʻaruʻe i tā tātou mau pehu, il y a une certaine odeur qui sort. Tē vai ra te tahi hauʻa ʻo tei matara mai. Et l'histoire également nous enseigne que cette vallée, e tē parau atoʻa ra te ʻāʻamu ē taua peho ra, a été utilisée pendant l'Ancien Testament, ʻua faʻaʻohipahia i roto i te tau tahito ra, par ceux qui se sont détournés de la parole de Dieu, nō te feiā ïa ʻo tei fāriu ʻē i te parau nā te Atua, pour sacrifier leurs enfants pour des idoles. Nō te pupu i tā rātou mau tamariʻi, pupuraʻa tūtia nā te mau ʻītoro. Et l'histoire nous dit également, tē parau atoʻa ra te ʻāʻamu, que cette vallée, e taua ʻāfaʻa peho ra, est l'endroit où Judas s'est suicidé. E vāhi atoʻa te reira i reira ʻo Iuta i te tāriraʻa iāna. Tout comme cette puanteur qui sort d'un dépotoir. Teie hauʻa ʻino ʻo tei māiha mai, mai roto mai i te vāhi faʻaruʻeraʻa pehu. Symbole de celui qui a trahi le sang innocent. Faʻahōhoʻahia te reira i te taʻata ʻo tei tāviri ra te huna. L'homme sans péché. Teie taʻata ʻaita tōna hara. Jésus-Christ. Ietu Metia. Nous laissons cela de côté. Vaiiho riʻi na tātou i te reira i te hiti. Voyons maintenant au moment où Jésus a choisi ses disciples. Vaiiho na tātou i te hiti, e hiʻo mai tātou i te taime Ietu a māʻiti ai i tāna ra mau pipi. Où Jésus a sélectionné ses disciples. I reira tō Ietu titiʻaraʻa i tāna ra mau pipi. Y compris Judas. E tae noa atu iā Iuta. Mais avant de sélectionner, avant de choisir, hou ra ʻoia māʻiti ai, titiʻa ai, Luc chapitre 6, versets 12 à 16, tē nā ʻō ra ʻo Ruta i te pene 6, i te ʻīrava 12 tae atu i te 16, nous enseigne que Jésus a prié toute la nuit. E tē parau ra ē ʻua pure Ietu i te pō tāʻatoʻa. Et ensuite, e muri mai, il a choisi ses disciples. ʻUa māʻiti ʻoia i tāna ra mau pipi. Et il a imposé ses mains sur ses disciples. E ʻua tuʻu i tāna ra rima i niʻa iho i tāna ra mau pipi. Sur ces hommes, i niʻa i teie nei mau taʻata, qui devaient être des personnes enseignées par lui. Teie mau taʻata ʻo tē au i haʻapiʻihia e ana iho. Des personnes. E mau taʻata. qui devraient être instruites par lui. ʻO tē au ʻia haʻapaʻarihia e Ietu iho. Des hommes qui vivront une intimité avec lui. Te mau taʻata ʻo tē ora fātata roa i pīhaʻi iho iā Ietu. Quel honneur. Auē ïa hanahana. Quel privilège. Auē ïa fānaʻo. Quelle émotion. Auē ïa putapūraʻa ʻāʻau. D'être choisi par Jésus lui-même. I te māʻitiraʻahia ʻoe e Ietu iho. Quel privilège. Auē fānaʻo. Quelle bénédiction. Auē ïa haʻamaitaʻiraʻa. Je me souviens, Tē haʻamanaʻo ra vau. Lorsque Dieu m'a dit, I te taime te Atua i parau mai ai iāʻu. Et je ne le dis pas sans crainte. E ʻaita vau e parau nei ma te mataʻu ʻore. Dieu m'a dit, laisse tout. ʻUa parau mai te Atua iāʻu ē, ʻa vaiiho pauroa. Et va prêcher l'évangile. E ʻa haere ʻa poro i te ʻevaneria. Et j'ai dû démissionner de la poste. E i reira ʻua faʻahoʻi vau i tōʻu tiʻaraʻa i te fare rata. Pour l'évangile. Nō te poro i te ʻevaneria. Je crois. Tē tiʻaturi nei au. Comme pour les disciples. Mai teie mau pipi. Que Dieu m'a choisi. E te Atua i māʻiti iāʻu. Dès le ventre. I te ʻōpū ra, i te ʻōpū ra. De ma mère. O tōʻu metua vahine. Je le crois. Tē tiʻaturi nei au. Et je peux le dire. E nehenehe au e parau ē. Sans avoir peur. Ma te ʻore mataʻu. Parce que je le sais, je le sens. Nō te mea ʻua ʻite au e tē vai ra terā i roto iāʻu e te Atua iho. Parce que Dieu m'appelle. Teie e piʻi mai ra iāʻu. Je crois qu'il m'a choisi. Tē tiʻaturi ra vau ē ʻua māʻiti ʻoia iāʻu. Je crois également que Dieu vous a choisi. Tē tiʻaturi atoʻa nei vau ē ʻua māʻiti te Atua iā ʻoutou. Certains d'entre vous se demandent, pourquoi suis-je ici ? Te tahi pae ʻoutou tē ui nei, nō te aha vau i ʻō nei. Peut-être par curiosité. Pēneiaʻe paha mea haere noa mai te hiʻopoʻa. Peut-être pour écouter les louanges. Pēneiaʻe paha nō te faʻaroʻo i te mau hīmene. Des cantiques. Mais pour moi ce soir, Nōʻu iho rā i teie pō. Je suis heureux que vous êtes ici ce soir. Tē ʻoaʻoa nei au, ʻoutou i tae nei i teie pō. Je suis heureux. Tē ʻoaʻoa nei. Il y a des gens qui écoutent la radio adventiste, la Voix de l'Espérance. Te vahine, te taʻata ʻo tē faʻaroʻo ra i tā tātou rātio, te Reo o te Tiʻaturi. Je suis heureux parce que vous êtes venus ce soir, chers amis. Tē ʻoaʻoa nei au nō te mea ʻua tae mai ʻoutou i teie nei pō, e mau hoa here. Et ce n'est pas un hasard. E ʻere roa atu teie i te hōʻē mea hape noa. Je tiens à vous le dire. E tē hinaʻaro e parau iā ʻoutou. Vous n'êtes pas venus ici par accident. ʻAita ʻoutou i haere hape noa mai i ʻō nei. C'est parce que Dieu est venu chez vous. Nō te mea ʻua tomo roa mai te Atua i roto iā ʻoutou. Dieu est venu dans votre demeure. ʻUa haere mai i roto i tō ʻoutou tiʻahapa. Dieu est venu dans votre vie. ʻUa haere mai i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Dieu est venu dans votre cœur. ʻUa haere mai i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Et il vous a dit, va à Tipaerui ce soir. E teie tāna i parau mai, haere ʻoe i Tīpaeruʻi i teie pō. Dieu vous appelle. Tē piʻi nei te Atua iā ʻoutou. Je crois que Dieu vous appelle. Tē tiʻaturi nei au, tē piʻi nei te Atua iā ʻoutou. Il est entré dans votre demeure. ʻUa tomo ʻoia i roto i tō ʻoutou mau fare. Il est entré dans votre vie. ʻUa tomo i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Il vous appelle. E teie ʻoia e piʻi nei iā ʻoutou. Jésus vous appelle. Ietu teie e piʻi nei iā ʻoutou. Il vous appelle comme il a appelé les disciples. Teie e piʻi nei iā ʻoutou, mai tāna i piʻi i te mau pipi. Comme il a appelé Judas, il vous appelle. Mai tāna i piʻi atoʻa iā Iuta, teie ʻoia e piʻi nei iā ʻoutou. Vous n'êtes pas ici par hasard. E ʻere mea tae hape noa mai ʻoutou i ʻō nei. C'est parce que le Saint-Esprit vous a appelé à venir ici. Nō te mea ʻua piʻi te Vārua Maitaʻi iā ʻoutou ʻia haere mai. Pensez-y un instant. Haʻamanaʻo riʻi na tātou hōʻē taime. Dieu vous appelle. Te Atua teie e piʻi nei iā ʻoutou. Si vous êtes ici ce soir, Mai te mea tei ʻō nei ʻoutou i teie pō. Vous portez sur vos épaules les plus beaux vêtements que vous avez. Tē amo ra ʻoutou i niʻa iho i tō ʻoutou mau tāpono, te mau ʻahu nehenehe roa. Vous êtes venus avec vos chaussures cirées. ʻUa haere mai ʻoutou i teie mau tiʻa ʻo tē faʻaʻanaʻanahia. Ou bien, e ʻaore rā. Vous êtes venus avec des chaussures trouées. ʻAore rā, ʻua haere mai ʻoutou e te mau tiʻa putaputa. Vous êtes venus avec un pantalon troué, peu importe. E ʻaore rā te piripou ʻua mahae. Peu importe, chers amis. E ʻite hiʻohiʻo mai teie, e mau hoa here. Dieu vous regarde à la lumière de l'éternité. E hiʻo mai te Atua iā ʻoutou i te māramarama o te tau ʻoreʻore. Peu importe ce que vous portez sur vos épaules. Noa atu e aha te ʻahu tā ʻoutou e amo ra. Dieu veut vous changer. Hinaʻaro te Atua e taui iā ʻoutou. Dieu veut changer votre cœur. Hinaʻaro te Atua e taui i tō ʻoutou ʻāʻau. Dieu veut vous appeler. Teie te Atua e piʻi nei iā ʻoutou. Il vous appelle. Teie e piʻi nei iā ʻoutou. Il vous appelle. Tē piʻi nei iā ʻoutou. Vous qui écoutez la Voix de l'Espérance. ʻOutou teie e faʻaroʻo mai ra i te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Pensez-vous être là par l'effet du hasard ? Manaʻo ra ʻoutou e mea hape noa tō ʻoutou i te faʻaroʻoraʻa i te rātio. Hein, vous allez, vous êtes en train d'éteindre la radio et une voix qui vous dit, laisse, écoute. E ʻaore rā, tē haʻamata ra ʻoutou i te tūpohe i te Reo o te Tiʻaturiraʻa. Quelque chose vous dit, stop. Tae mai te hōʻē reo. Ne fais pas cela. Parau mai iā ʻoutou, ʻeiaha e nā reira. Quelque chose vous a arrêté pendant votre élan. Hōʻē ʻohipa ʻo tē tāpeʻa ʻoutou i roto i terā hinaʻaro. Cher auditeur, vous étiez sur une autre fréquence. E ʻo mau hoa faʻaroʻoraʻa i te rātio. Et vous avez changé de fréquence. Taui ʻoutou i te reni ē. Vous êtes tombé sur la Voix de l'Espérance. ʻUa taui ʻoutou i te reni, ʻua topa mai i te reni o te Tiʻaturiraʻa. Hinaʻaro i te parau iā ʻoutou. Je veux vous dire que c'est l'Esprit qui vous pousse à agir ainsi. Nā te Vārua i tūraʻi ʻoutou ʻia nā reira. L'Esprit est descendu dans vos cœurs. ʻUa pou mai te Vārua i roto i tō ʻoutou ʻāʻau. Dieu vous appelle. Teie te Atua e piʻi nei iā ʻoutou. Comme il a appelé les disciples. Mai tāna i piʻi i te mau pipi. Comme il a appelé Judas. Mai tāna i piʻi iā Iuta. Dieu vous appelle. Teie te Atua e piʻi nei iā ʻoutou. Il vous appelle. Tē piʻi nei iā ʻoutou. Dieu nous appelle tous. Tē piʻi nei te Atua iā tātou pāʻatoʻa. À une vie meilleure. I roto i te oraraʻa hau aʻe i te maitaʻi. À une vie éternelle en Jésus-Christ. I roto i te oraraʻa mure ʻore, i roto iā Ietu Metia. Il vous appelle. Teie e piʻi nei ʻoia iā ʻoutou. Il vous appelle comme il a appelé Judas. Tē piʻi nei iā tātou, mai iā tātou, mai tāna i piʻi iā Iuta. Regardez Judas. Hiʻo na tātou iā Iuta. Un homme. Hōʻē taʻata. Un homme, hōʻē taʻata, qui a eu ce privilège. E ʻua roaʻa iāna te reira fānaʻo. Regardez Judas. Hiʻo na tātou iā Iuta. Un homme Hōʻē taʻata. Qui a vécu aux pieds de Jésus. ʻO tei ora i te pae ʻāvae o Ietu. Regardez Judas. Hiʻo na iā Iuta. Combien d'hommes ont pu, comme lui, s'asseoir aux pieds de Jésus ? E fea rahiraʻa taʻata mai iāna i pārahi i te ʻāvae o Ietu ? Écouter Jésus prêcher. I te faʻaroʻoraʻa iā Ietu i aʻo. Écouter Jésus enseigner. Te faʻaroʻoraʻa iā Ietu i haʻapiʻi. Il était là, Judas. Tei reira ʻo Iuta. Et quel privilège. Auē ia fānaʻo nōna. Regardez Judas. Hiʻo na iā Iuta. Comme Judas. Iuta. Judas, Iuta, était privilégié. Taʻata fānaʻo teie. Il était là lorsque Jésus a appelé Lazare, sors du tombeau. Tei reira ʻo Iuta i te taime Ietu a piʻi iā Lazaro, haere rāpae mai te mēnema. Quel privilège. Judas était là. Tei reira atoʻa ʻo Iuta. Regardez Judas. Hiʻo na iā Iuta. Lorsque Jésus a dit, silence. I tō Ietu parauraʻa i te mau nātura, māmū. Silence. Māmū. Tais-toi. Māmū. Et cette mer en furie s'est calmée comme un enfant dans les bras de sa mère. E taua miti, taua mataʻi pūai, ʻua hau mai te hōʻē tamariʻi i roto i te rima o tāna metua. Judas était dans la barque. Tō roto Iuta i teie nei poti. Quel privilège. Auē e fānaʻo. Quel privilège d'être choisi par Jésus. Auē e fānaʻo, māʻitihia e Ietu. Regardez Judas. Hiʻo na iā Iuta. Judas, lorsqu'un vieux mendiant, Iuta, i te taime teie taʻata tāparu, Bartimée a demandé la guérison. ʻO tē ani i te faʻaoraraʻa. Ô fils de David, E te tamaiti a Tāvita ē, Aie pitié de moi. ʻA arofa mai iāʻu. Jésus a guéri. ʻUa faʻaora Ietu. Judas était là. Tei reira ʻo Iuta. Quel privilège. Auē ia fānaʻo. D'être là avec Jésus. I te taime i reira e ʻo Ietu atoʻa. Regardez Judas. Hiʻo na tātou iā Iuta. Lorsque le lépreux impur a demandé sa guérison. I te taime teie lepera piʻi ai ʻia faʻaorahia ʻoia. Judas était là. Tei reira atoʻa ʻo Iuta. Quel privilège. Auē ia fānaʻo ē. Il était là, Judas. Tei reira ʻo Iuta. Regardez Judas. Hiʻo na iā Iuta. Il avait tellement de bénédictions dans ses mains. ʻUa ʻī Iuta i te mau hāmani maitaʻi i roto i tāna rima. Il avait l'éternité dans ses mains. Tē vai ra te tau mure ʻore i roto i tōna rima. Il était l'un des élus. ʻO te hōʻē taiʻo o te mau taʻata e māʻitihia. J'aimerais vous dire ce soir, chers amis, Hinaʻaro nei au i te parau iā ʻoutou i teie pō. Nous sommes tous bénis. Haʻamaitaʻi paurohia tātou. Savez-vous quoi ? ʻUa ʻite ʻoutou nō te aha ? La Polynésie est bénie. Nō te mea Pōrīnetia e fenua haʻamaitaʻihia te reira. Vous savez pourquoi ? Nō te aha ? Parce que nous avons cette chance, nō te mea terā, d'écouter soir après soir la parole de Dieu. Nō te mea terā te fānaʻo i te faʻaroʻoraʻa pō i muri mai i terā pō, te parau nā te Atua. Nous sommes bénis. Haʻamaitaʻi rahi tātou. Nous ne sommes pas dans un pays athée. E ʻere tātou i roto i te hōʻē fenua i te tiʻaturihia te Atua. Pour écouter la parole de Dieu est défendu. Nō te vāhi i reira e ʻōpani e te tahi e faʻaroʻo i te parau nā te Atua. Nous sommes bénis en Polynésie. Nous pouvons aller à l'église comme nous voulons. Nehenehe tātou e haere i te fare pure mai tā tātou e hinaʻaro. La Polynésie est bénie. ʻUa riro Pōrīnetia farāni e fenua haʻamaitaʻihia. Parce que nous possédons une radio, la Voix de l'Espérance, qui prêche la vérité à tous les Polynésiens. Tē vai ra tā tātou hōʻē vevoraʻa, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻo tē poro i te mau taʻata Pōrīnetia atoʻa. Nous sommes bénis, chers amis. ʻUa haʻamaitaʻihia tātou. Nous avons une radio et on peut prêcher que Jésus sauve. Tē vai ra tā tātou rātio, e nehenehe tātou e poro e faʻaora Ietu. Jésus sauve. E faʻaora Ietu. Nous sommes sauvés par la foi. ʻUa faʻaorahia tātou nā te faʻaroʻo. Nous ne sommes pas sauvés par les œuvres. ʻAita tātou e faʻaorahia nā te ʻohipa. C'est Jésus qui sauve. Nā Ietu rā e faʻaora. Chers amis, E mau hoa here. Regardez Judas. Hiʻo na tātou iā Iuta. Quelle chance il a. Auē ia fānaʻo nōna. Cependant, Teie rā, Dans le psaume, I roto i te Taramo. Regardez ce que la Bible nous dit par rapport à Judas. Hiʻo na tātou i te aha tā te Pīpīria e parau ra ia au i Iuta. La Bible, dans Psaume 109, verset 17, nous dit, il aimait la malédiction. Tē nā ʻō ra Taramo 108, i te ʻīrava 17, mea au nāna te mau hāmani ʻino ra. Il aimait la malédiction, qu'elle vienne sur lui. Qu'est-ce que ça veut dire ? Mea au nāna i te ʻino, ʻia haere mai iāna. Eh bien, ça veut dire que Judas, Te auraʻa, ʻo Iuta, Judas aimait, mea au nā Iuta, le monde. I te ao nei. Voilà ce que la Bible nous dit, bien que Jésus l'a choisi, Noa atu ā ʻua māʻiti Ietu iāna. Il aimait tout ce qui est du monde. Mea au rahi nāna te mau mea atoʻa o te ao nei. Et c'est aussi le problème des Polynésiens. E te reira atoʻa te fifi o te taʻata Pōrīnetia. C'est aussi le problème de nos jeunes. Te fifi atoʻa o tā tātou mau ʻāpī. C'est que les Polynésiens aiment le monde. Nō te mea, mea here te Pōrīnetia i te ao nei. Nous aimons le monde. Tē here nei tātou i te ao nei. Comme Judas aime le monde. Mai iā Iuta i here i te ao nei. Nous aimons les sensations du monde. Mea au nā tātou te mau mea navenave o te ao nei. Nous aimons les excitations du monde. Mea au nā tātou te mau mea ʻite te ao o te ao nei. Nous aimons la convoitise du monde. Mea au nā tātou te nounou o te ao nei. Nous aimons l'orgueil de la vie. Mea au nā tātou te teʻoteʻo o te oraraʻa. Nous aimons le monde comme Judas. Mea au nā tātou te ao nei mai iā Iuta. Il y a parfois, Tē vai ra te tahi taime. Lorsqu'il y a des personnes qui sortent du monde pour venir dans la lumière, Tē vai ra te tahi mau taʻata ʻo tē faʻaruʻe i te ao nei nō te haere mai i roto i te māramarama. Nous aimons leur dire, il faut. Mea au nā tātou ʻia parau, e au. Si tu veux venir à l'église, Mai te mea hinaʻaro ʻoe e haere mai i te fare pure. Si tu veux venir à Christ, Mai te mea hinaʻaro ʻoe e haere mai i te Mesia ra. Il faut arrêter de fumer. E au iā ʻoe ʻia faʻaea i te puhipuhi i te ʻavaʻava. Il faut arrêter de boire. E au iā ʻoe ʻia faʻaea i te inu. Il faut arrêter de consommer de la drogue. E au iā ʻoe ʻia faʻaea ʻia puhipuhi i te mau ʻavaʻava taʻero. Ce n'est pas ce que la Bible nous enseigne. E ʻere te reira tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra. La Bible nous enseigne. Te reira tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra. Lorsqu'une personne sort du monde, ʻIa haere mai te hōʻē taʻata mai roto mai i te ao. Pour demeurer dans la lumière. ʻIa faʻaea i roto i te māramarama. Lorsqu'une personne sort du monde pour accepter Christ, te hōʻē taʻata e faʻaruʻe i te ao nei nō te fāriʻi i te Mesia. Eh bien, chers amis, il y a quelque chose qui se passe dans son cœur, dans sa vie. E mau hoa here, tē vai ra te hōʻē ʻohipa ʻo tē tupu i roto i tōna ʻāʻau. Il y a une force qui le pousse à cesser de fumer. Tē vai ra te hōʻē pūaʻitaʻa i roto iāna, ʻia faʻaea i te ʻohipa puhipuhi ʻavaʻava. Il y a le Saint-Esprit qui dit, arrête. Tē vai ra te Vārua Maitaʻi ʻo tē parau iāna, ʻa faʻaea i te puhipuhi faʻahou i te ʻavaʻava taʻero. Ne prends plus de la drogue. Ce n'est pas à nous à dire, il faut, il faut et il faut. ʻEiaha rā nā tātou ʻia parau ē, ʻeiaha, ʻeiaha, ʻeiaha terā. Ça, c'est le salut par les œuvres. E te reira rā te ʻohipa ia, te ora nā roto i te ʻohipa. Il faut laisser les gens venir à Christ. Vaiiho rā i te taʻata ʻia haere mai i te Mesia. Par la foi. Nā roto i te faʻaroʻo. Et laisser l'Esprit dire, E vaiiho i te Vārua i te parau ē, laisse tout tomber. Vaiiho na te mau mea atoʻa e tano i te tiʻi. Mais Judas, āreʻa Iuta, aimait les plaisirs du monde. Mea au nā Iuta i te mau mea navenave o te ao nei. Judas aimait l'argent. Mea au nā Iuta te moni. Judas aimait l'argent. Mea au nā Iuta te moni. Lisez ceci. Taiʻo anaʻe tātou i teie. Dans Jean chapitre 12, verset 6. I roto i te Ioane i te pene 12 e te ʻīrava 6. Voici ce que dit la parole de Dieu. Teie tā te parau nā te Atua e faʻahiti. On parle de Judas ici. Tē parauhia ra te parau nō Iuta i ʻō nei. Parce qu'il était voleur. Nō te mea, e taʻata ʻeiā teie. Il volait de l'argent. E taʻata ʻeiā i te moni. Parce qu'il était voleur. E nō te mea hoʻi taʻata ʻeiā teie. Et que tenant la bourse. E nāna e haʻapaʻo ra i te moni pūtē. En quelque sorte, il était trésorier. I te parau mau, e taʻata haʻapaʻo faufaʻa teie. Judas aimait l'argent. Mea au nā Iuta i te moni. La Bible aussi nous dit que l'amour de l'argent E tē parau atoʻa ra te Pīpīria, te here i te moni. Est la racine de tous les maux. ʻO te reira te tumu o te mau ʻino. Je veux que vous pensiez à cela, chers amis. Hinaʻaro nei au ʻia haʻamanaʻo ʻoutou i te reira. Dans le monde entier, I roto i te ao tāʻatoʻa nei. Il y a des hommes qui vendent leur âme pour de l'argent. Tē vai nei te tahi mau taʻata e hoʻo ra i tō rātou vārua nō te moni. Il y a des nations entières qui se vendent pour de l'argent. Tē vai nei te hōʻē pātireia tāʻatoʻa tē hoʻo nei iā rātou nō te moni. L'amour de l'argent Te here i te moni. Est la racine de tous les maux. Te reira te tumu o te mau ʻino atoʻa. Et Judas ʻE ʻo Iuta aimait l'argent. Mea au nāna te moni. Ce soir, écoutez-moi bien ce soir. I teie pō, faʻaroʻo maitaʻi mai na. Nous allons essayer de mieux comprendre l'esprit de Judas. E tāmata tātou i te māramarama maitaʻi i teie manaʻo tō Iuta. Il aimait l'argent. Mea au nāna te moni. Il aimait le monde. Mea au nāna te ao nei. Il aimait également le pouvoir. E mea au atoʻa nāna te mana faʻatere. Le pouvoir. Teie mana faʻatere. Comprenons l'esprit de Judas. ʻIa māramarama maitaʻi tātou i te feruriraʻa o Iuta. Pensez-vous Manaʻo ʻoutou? Qu'il avait besoin de 30 pièces d'argent ? E navaʻi ʻo Iuta i teie 30 pene? Alors qu'il avait de l'argent ? E moni rahi hoʻi tāna? 30 pièces d'argent. Toru moni. C'est le prix d'un esclave. 30 moni, teie te tārifa o te tītī. Sans valeur. ʻAita tōna e faufaʻa. Pensez-vous, manaʻo ʻoutou? Que Judas Ē ʻo Iuta. avait besoin de 30 pièces d'argent ? Hinaʻaro ʻōna i terā 30 moni? Nō te hoʻo ia Ietu. Franchement parlant. Paraparau na tātou. Il se met à penser et il se dit. Inaha, ʻua ō teie i roto i tōna feruriraʻa, ʻe ʻua parau. Jésus, Ietu. Il a la puissance. Tē vai ra tōna mana. Il a l'autorité. Tē vai ra terā mana faʻatere. Il a le pouvoir de chasser les Romains. Mana nō te tiʻavaru i te mau Roma. Pourquoi il pense à cela ? Nō te aha ʻoia e manaʻo ai i te reira? Eh bien, tout simplement parce que Jésus a guéri les malades. Nō te mea ʻua faʻaora Ietu i te mau maʻi. Il a l'autorité de guérir les aveugles. Tē vai ra tōna mana i te faʻaora i te matapō. Il a l'autorité de guérir les lépreux. Faʻaora i te rēpera. Il a la puissance. Tē vai ra tōna mana. De ressusciter les morts. ʻIa faʻatiʻa i te feiā i pohe. Et donc, ʻe nō reira, il peut utiliser cette puissance. Nehenehe ʻoia e faʻaʻohipa i taua pūai ra. Pour libérer Israël de l'oppression romaine. Nō te faʻaora ia ʻĪteraʻera i raro aʻe i te faʻatītīraʻa Roma. Et dans son esprit, ʻE i roto i tōna feruriraʻa, qu'est-ce qu'il voulait faire ? E aha tā Iuta e hinaʻaro ra e ʻohipa e rave? Il voulait utiliser Jésus. Hinaʻaro ʻoia e faʻaʻohipa ia Ietu. Pour que Israël puisse devenir la nation la plus puissante au monde. ʻIa nehenehe ʻo ʻĪteraʻera ʻia riro mai te nūnaʻa pūai roa o te ao nei. Mais Jésus n'était pas là. E ʻere rā, e, i reira ʻo Ietu. Jésus avait une autre pensée. Tē vai atu ra te manaʻo ʻē atu tā Ietu. Jésus n'a pas utilisé sa puissance contre les Romains. ʻAita Ietu i faʻaʻohipa i tōna pūai i niʻa i te mau Roma. Et Judas n'aimait pas cela. ʻE ʻaita Iuta i au maitaʻi i te reira. Et on peut dire que son cœur bouillonnait à cause de cela. ʻE ʻua ahu roa tōna ʻāʻau i mua i te reira. Pourquoi Jésus n'utilise pas sa puissance pour libérer Israël de l'oppression romaine ? Nō te aha Ietu ʻeita e nehenehe e faʻaʻohipa i tōna mana pūai nō te faʻaora ia ʻĪteraʻera? Et pourtant, il a libéré Lazare de la mort. ʻUa faʻaora hoʻi ʻoia ia Rataro mai te pohe mai. Il a chassé les démons. ʻUa tiʻavaru i te mau tēmoni. Il pouvait restaurer le royaume de David. Nehenehe ʻoia e faʻatiʻa faʻahou mai i te pātireia o Tavita. Mais Jésus ne l'a pas fait. ʻAita rā ʻo Ietu i nā reira. Et voilà que Judas, ʻE teie ʻo Iuta. il complote. Teie e ʻimi nei i te hāmani. Il va vendre Jésus. E hoʻo ʻoia ia Ietu. Autrement dit, il va forcer la main de Jésus. I te tahi atu manaʻo, e faʻahepo ʻōna i te mana faʻatere a Ietu. Vous comprenez ce que je veux dire ? Tē māramarama ra ʻoutou? Il n'a pas besoin de ces 30 pièces d'argent. ʻAita tāna hinaʻaro i teie 30 moni. Il a de l'argent. Tē vai ra tāna moni. Qu'est-ce que ces 30 pièces d'argent ? E aha teie 30 pene? Dans sa tête, I roto i tōna feruriraʻa, il va forcer la main de Jésus. ʻOia hoʻi, e faʻahepo ʻoia i te rima. Forcer la main de Jésus. Faʻahepo i te rima o Ietu. Le vendre, E hoʻo iāna. Mais il veut beaucoup plus. Hinaʻaro rā ʻōna, hau atu i te rahi. Plus que 30 pièces d'argent. Hau atu i te 30 pene. Il veut forcer la main de Jésus. Hinaʻaro ʻoia e faʻahepo i te rima o Ietu. Pour que lorsque les Romains viennent l'arrêter, i te taime ʻia haere mai te mau Roma e tāpeʻa iāna, il puisse démontrer sa puissance et chasser l'ennemi. E i reira ʻoia e faʻaʻite i tōna pūai nō te tiʻavaru i te mau ʻenemi. Et Israël serait libre. E i reira ʻo ʻĪteraʻera e faʻatiʻamāhia ai. Et il s'est dit, c'est grâce à moi. E i reira ʻoia e parau ē, Jésus va me remercier parce que je suis un élu, un de ses disciples. E haʻamāuruuru Ietu iāʻu nō te mea ʻua riro mau au e pipi mau nā Ietu. Voilà ce qu'il avait en tête. Il n'avait pas besoin de ces 30 pièces d'argent. Terā te mea ʻo tōna feruriraʻa. ʻAita ʻōna hinaʻaro i teie 30 pene, nō te aha? Pourquoi faire? Il veut plus que 30 pièces d'argent. Hinaʻaro rā ʻoia, hau atu i te 30 pene. Il veut le pouvoir. Hinaʻaro ʻoia te mana faʻatere. Il veut une place dans le gouvernement d'Israël. Hinaʻaro ʻoia te parahiraʻa i roto i te faʻatereraʻa ʻĪteraʻera. Judas n'avait rien compris. ʻAita rā Iuta i māramarama riʻi roa. Il n'avait rien compris. ʻAita i māramarama. Qui était vraiment Jésus ? ʻO vai ʻo Ietu? Il a trahi Jésus. ʻUa huna ʻoia ia Ietu. C'était le plus sombre acte commis par l'homme. Teie te hōʻē ʻohipa i roto i te pōuri mau i ravehia e te taʻata. Vendre le sang innocent. Maoti rā te hōroʻa i te hōʻē toto hara ʻore. Voilà le péché impardonnable. Terā te hara ʻeita e faʻaʻorehia. J'aimerais vous dire quelque chose ce soir. Hinaʻaro nei au te parau iā ʻoutou i teie parau, teie pō. Satan vous hait. Tē riri ra ʻo Tātane iā ʻoutou. Vous m'entendez ? Tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou? Ceux qui écoutent à la radio. ʻOutou e faʻaroʻo ra i te rātio. Satan vous hait. Tē riri ra ʻo Tātane iā ʻoutou. Satan nous hait. Tē riri nei ʻo Tātane iā tātou. Satan ne t'aime pas. E ʻaita ʻo Tātane e au iā ʻoe. Il te veut, mon garçon. Hinaʻaro ʻoia ʻia pohe ʻoe. Il va faire de toi une épave détruite par la drogue. E faʻatupu ʻoia iā ʻoe i te hōʻē pae ra nō te ʻavaʻava taʻero. Satan te hait. Tu ne pourras plus jamais vivre sans aucune dose de drogue. ʻEita ʻoe e nehenehe e ora e teie nei tāpū. Il va te détruire. E haere ʻōna e vāvāhi iā ʻoe. Ma fille, E taʻu tamahine, Satan te hait. Tē riri roa Tātane iā ʻoe. Satan te hait. Tē riri roa Tātane iā ʻoe. Il va faire en sorte d'ôter ta pureté. E ʻimi ʻoia ʻia viʻiviʻi ʻoe i roto i tō ʻoe tiʻamāraʻa. Que tu sois esclave du péché. E ʻia riro ʻoe ei tītī nō te hara. Il va te détruire. E vāvāhi ʻoia iā ʻoe. L'histoire nous dit ceci, chers amis. Teie tā te ʻāʻamu e parau nei, e mau hoa here. Judas Iuta a assisté à la Pâque. ʻUa tiʻa atoʻa mai i roto i te ʻōroʻa Pāta. Dans la chambre haute, I roto i teie nei piha teitei. Quelques heures avant l'arrestation de Jésus, Te tahi noa hora nā mua Ietu i tāpeʻahia ai. Jésus a organisé une communion. ʻUa faʻatupu Ietu i te hōʻē ʻōroʻa. Il y avait du pain. Tē vai ra te pāne. Il y avait du jus de raisin. Tē vai ra te pape vine. Mais avant cela, I nā mua aʻe rā i te reira, il a lavé les pieds des disciples. ʻUa horoi ʻoia i te ʻāvae o tāna ra mau pipi. Avant cela, Nā mua atu i te reira, il a lavé les pieds de Judas. ʻUa horoi atu i te ʻāvae o Iuta. Vous vous rendez compte ? Tē ʻite ra ānei ʻoutou? Jésus, Ietu, qui a enlevé les chaussures de Judas. ʻO tē tātara i te tiaʻa o Iuta. Il a pris ses pieds. ʻUa rave i tōna nau ʻāvae. Il a mis dans une bassine d'eau. ʻUa tuʻu i roto i te hōʻē fāriʻi pape. Il a lavé les pieds de Judas. E ʻua horoi i te ʻāvae o Iuta. Le roi, Te ariʻi o te mau ariʻi. Le Dieu créateur. Te Atua poiete. Celui qui a dit que la lumière soit, ʻOia ʻo tei parau ē, ʻia māramarama, ʻua māramarama aʻera. Le Dieu tout-puissant. Te Atua mana hope. Il s'est agenouillé. ʻOia ʻo tei tūturi. Et il a lavé les pieds de Judas. E ʻua horoi i te ʻāvae o Iuta. Quelle humilité. ʻAuē ia faʻahaʻehaʻaraʻa. Quelle humilité. ʻAuē ia faʻahaʻehaʻaraʻa. Et ensuite, E muri mai. Ensuite, I muri mai. Après avoir lavé les pieds de Judas, I muri mai te horoiraʻa i te ʻāvae o Iuta. Les disciples ont demandé, qui est celui qui va te trahir ? E ʻua nāʻō aʻera te mau pipi, ʻo vai ʻo tē huna iā ʻoe, te Fatu? Voici ce que Jésus répond. Teie tā Ietu e pāhono. C'est celui à qui je donnerai le morceau trempé. ʻO ʻoia, e hōroʻa vau nāna i teie pāne ʻōtuihia. C'est celui-là. ʻO ʻoia tē huna iāna. Le morceau de pain trempé. Teie nei tāpū pāne ʻōtuihia. Symbole de la trahison. Teie te tāpaʻo nō te hunaraʻa. Lorsque vous étudiez la communion, ʻIa tuatāpapa tātou i te parau nō te pāne, te ʻōroʻa. Vous mangez le pain d'abord. ʻIa ʻamu ʻoutou i te pāne nā mua. Ensuite, i muri mai, vous buvez le jus de raisin. E ʻia ʻoutou inu ai i te pape vine. On ne trempe pas le pain dans le vin, dans le jus de raisin. ʻEita e ʻōtuihia teie nei pāne i roto i te pape vine. Mais Jésus, lui, Ietu rā, il a trempé le pain dans le jus de raisin. ʻUa ʻōtui i teie nei pāne i roto i te pape vine. Et il a donné à Judas. E ʻua hōroʻa iā Iuta. Symbole de la trahison. Tāpaʻo teie nō te tāviriraʻa. Hunaraʻa. Qui a trempé son pain dans le jus de raisin ? ʻO vai ʻo tei ʻōtui tāna pāne i roto i te pape vine? Qui, ce soir, a trempé notre foi dans la confusion ? ʻO vai teie pō ʻua tuʻu i tō tātou faʻaroʻo i roto i te naneraʻa? Qui, ce soir, a trempé notre foi dans les doctrines qui ne sont point bibliques ? ʻO vai teie pō ʻua huna i tō tātou faʻaroʻo i roto i te mau haʻapiʻiraʻa ʻē rā i tā te Pīpīria? Qui, ce soir, a trempé son pain dans le jus de raisin ? ʻO vai teie pō ʻua ʻōtui tāna pāne i roto i te pape vine? Ietu. Jésus a trempé le pain dans le jus de raisin. ʻOia i ʻōtui teie nei pāne i roto i te pape vine. Et il a donné à Judas. E ʻua hōroʻa nā Iuta. Et qu'est-ce que la Bible nous dit ? E aha tā te Pīpīria e parau nei? La Bible nous dit que Judas a pris ce pain trempé. E tē nāʻō ra te Pīpīria, ʻua tāpeʻa ihora Iuta i teie nei pāne ʻōtuihia. Et ensuite, il se hâta à sortir. E ʻua rū atura i te haere i rāpae. Et il a commis l'acte impardonnable. E i reira tōna faʻatupuraʻa i te hara o te ʻore faʻaorehia. Et ensuite, Judas s'est suicidé. E muri mai, ʻua tārī ʻo Iuta iāna. Judas, ayant pris le morceau, et se hâta de sortir. E Ioane te pene 13, ʻīrava 30, inaha rū atura Iuta i te rave i teie nei tuhaʻa, rū atura i te haere i rāpae. Et il a commis l'acte impardonnable. E i reira te tupuraʻa teie hara ʻaita e faʻaorehia. La Bible nous dit dans Psaume 109, verset 10, e tē parau ra ʻo Taramo 109, ʻīrava 110. Que ses fils soient vagabonds à cause de son péché. E tē parau ra, ʻia riro tāna mau tamaiti ei mau ʻōvere nō tāna hara. Que ses fils mendient à cause de son péché. ʻIa riro tāna mau tamaiti, ʻia haere e tāparu i te māʻa nā roto i tāna ra hara. Chers amis, E ʻo mau hoa here. L'acte impardonnable. Teie nei hara ʻaita e faʻaorehia. Judas, ʻO Iuta, ayant pris le morceau, i rave ai teie nei tāpū faraoa, se hâta de sortir. ʻO tei ʻōtuihia, ʻua rū i te haere rāpae. Chers amis, E au mau hoa here, ce soir, i teie pō, si vous êtes ici, mai te mea tei ʻō nei ʻoutou, dans l'église, roto i teie fare pure, vous êtes à la place de Judas. Tei niʻa ʻoutou i te pārahiraʻa o Iuta. Vous comprenez ce que je veux dire ? Tē māramarama ra ʻoutou e aha tā ʻoe e parau ra? Nous sommes à la place de Judas. Tei niʻa tātou i te pārahiraʻa o Iuta. Si vous êtes en voiture, mai te mea tei niʻa ʻoutou i te pereʻoʻo uira, si vous êtes à la maison, mai te mea tei te fare ʻoutou, écoutez-moi bien. ʻIa faʻaroʻo maitaʻi mai. Vous êtes à la place de Judas. ʻUa riro ʻoutou, e ʻo ʻoutou tō niʻa i te parahiraʻa o Iuta. Ceux qui sont ici à l'église, ʻoutou i ʻō nei i te fare pure, vous pouvez vous lever, nehenehe ʻoutou e tiʻa i niʻa, et sortir, e haere rāpae. Tout comme Judas. Mai iā Iuta. Vous êtes libre. Tiʻamā atoʻa ʻoutou. Vous êtes libre de sortir. Tiʻamā atoʻa ʻoutou nō te haere rāpae. Vous êtes libre de rester. Tiʻamā atoʻa ʻoutou nō te parahi mai. Judas, Iuta, a décidé de se lever, ʻua faʻaoti ʻoia ʻia tiʻa i niʻa, et de sortir. E ʻia haere rāpae. Si vous êtes à la maison, mai te mea tō te fare ʻoutou, et vous écoutez ce message à travers la voix de l'espérance, e tē faʻaroʻo ra ʻoutou i teie nei parau nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, vous êtes libre, e tiʻamā atoʻa ʻoutou, d'écouter, te faʻaroʻo, ou bien d'éteindre la radio, e ʻaore rā i te tūpohe i te rātio. Tout comme Judas, Tae noa atu mai iā Iuta. Il était libre, tiʻamā atoʻa ʻōna, de se lever, tiʻa i niʻa, et de sortir. E te haere rāpae. La porte est là-bas. Teie te ʻūputa i ʻō. Vous avez une décision à prendre. Tē vai ra te faʻaotiraʻa tā tātou e rave. La vie, te ora, ou la mort. E ʻaore rā te pohe. La lumière, te māramarama, ou les ténèbres. E ʻaore rā te pōiri. Faites votre choix. ʻA faʻatupu i tā ʻoutou māʻitiraʻa. Judas a fait son choix. ʻUa māʻiti ʻo Iuta. Il s'est levé. ʻUa tiʻa ʻoia. Il se hâta de se lever. E ʻua rū i te tiʻa i niʻa. Et il a pris la porte. E ʻua rū i te haere rāpae. Il est sorti. ʻUa haere rāpae. Ce soir, i teie pō, vous êtes libre, tiʻamā atoʻa, de se lever, te tiʻa i niʻa, et de sortir. E ʻia haere rāpae. Vous êtes libre cette semaine, tiʻamā atoʻa, de ne plus revenir. ʻIa hoʻi faʻahou mai. C'est votre choix. Tā ʻoutou ïa faʻaotiraʻa. La vie, te ora, ou la mort. E ʻaore rā te pohe. Vous faites votre choix. ʻIa faʻatupu ʻoutou i tā ʻoutou māʻitiraʻa. Si vous êtes en voiture, mai te mea tō ʻoutou i te pereʻoʻo uira, vous êtes libre de changer de fréquence. Tiʻamā atoʻa ʻoutou ʻia taui i te reni faʻaroʻoraʻa. Mais faites le bon choix. ʻIa faʻatupu rā i te māʻitiraʻa tano. Restez dans les ténèbres, vaiiho i roto i te pōiri, ou ou demeurez dans la lumière. E ʻaore rā faʻaea i roto i te māramarama. Mais sachez, ʻia ʻite rā ʻoutou, que Dieu vous appelle. Tē piʻi nei te Atua iā ʻoutou. Dieu vous appelle. Tē piʻi nei te Atua iā ʻoutou. C'est à vous à décider. Nā ʻoutou e faʻaoti. Judas Iscariote, teie Iuta Itario, fils de Simon, te tamaiti a Timona, a décidé de sortir. ʻUa faʻaoti ʻoia ʻia haere rāpae. Que décidez-vous ? E aha tā tātou e māʻiti ? Vous êtes libre. ʻUa tiʻamā tātou. Personne ne vous forcera la main. ʻAita e taʻata nō te haere mai e faʻahepo iā ʻoutou. Demain soir, ananahi pō, nous allons parler du baptême. E paraparau tātou i te parau nō te papetito. Et le Seigneur, te Fatu, fera appel. E piʻi ʻoia. Vous êtes libre, e tiʻamā atoʻa, de répondre à cet appel ou pas. I te pāhono i teie piʻiraʻa ʻaore rā ʻaita. Vous êtes libre, e tiʻamā atoʻa ʻoutou, de venir demain soir ou pas. Te hoʻi mai ananahi pō ʻaore rā ʻaita. Vous êtes libre, e tiʻamā atoʻa ʻoutou, d'écouter une autre radio ou la voix de l'espérance. Te faʻaroʻo i te tahi atu rātio ʻē ʻaore rā te reo o te tiʻaturiraʻa. Tout ce que je peux vous dire, c'est que Judas, te mea noa tāʻu e nehenehe e parau iā ʻoutou, ʻo Iuta, a fait son choix. ʻUa rave ʻoia i tāna māʻitiraʻa. Il s'est levé. ʻUa tiʻa i niʻa. Il est sorti. ʻUa haere rāpae. Quelle est votre décision ? E aha tā tātou pāhonoraʻa ? Que le Seigneur vous bénisse. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua iā tātou. Nous allons prier. E pure tātou. Ô Dieu des cieux, e Atua o te mau raʻi, nous venons à toi au nom de Jésus. Haere mai mātou iā ʻoe i te iʻoa o Ietu. Et merci de nous avoir appelés à toi. E māuruuru i te piʻiraʻa mai iā mātou nō ʻoe. Nous savons que il y a un choix à faire. ʻUa ʻite mātou e tē vai ra te faʻaotiraʻa ʻo tē ʻia rave. Rester, parahi ānei, ou sortir comme Judas. E ʻaore rā, ʻia haere rāpae mai iā Iuta. Aide-nous, tauturu mai iā mātou, à prendre la bonne décision. ʻIa faʻaoti i te faʻaotiraʻa tano. Ramène-nous demain soir. Faʻahoʻi mai iā mātou ananahi pō. Nous sommes libres, e tiʻamā atoʻa mātou, de ne pas venir, ʻeiaha e haere mai, de rester à la maison. Faʻaea atu i te fare. Demain soir, ananahi pō, tu feras l'appel. Nā ʻoe e faʻatae te piʻiraʻa. Et nous savons, e ʻua ʻite mātou, qu'il y aura des gens, e ʻua ʻite, tē vai ra te taʻata, qui se donneront à toi, ʻo tē hōroʻa i tō rātou oraraʻa nō ʻoe, par les eaux du baptême ce sabbat. Nā roto i te papetito i teie nei Tāpati. Au nom de Jésus. I te iʻoa o Ietu. Amen. Āmene.